Jọ kpa ẹka. Ẹrhia mẹ ka davọ nẹ la. Ọna da mwẹ agbe. Ukpa ọkpa ni mwẹ ovbi la wowo. Esagiẹn ye ẹmwẹ na dẹghe. Ima oniya o. Nene! Nene! Mudia nọ. Ẹna gbe wọyi. Lẹrẹ, lẹrẹ, dọghe. Uku sẹnẹ gbe uku, uku. Uku sẹnẹ. Iye! Agbe. Iye! Iye! Agbe. Nene! Agbe gele. Nene! Ah! Ẹ wa wa fun mi lẹ o! Iye! Agbe rọ pa wẹ. Ah, Asamẹre. Gbagbe, gbagbe, Asamẹre, Asamẹre, Asamẹre. Asamẹre, Asamẹre, Asamẹre. Gbogbo vbe se. Sawa ti. Egbe. Sẹmẹ. Kọ. Egbe avbe iye. Agbọn Osanobua. Ẹ ya te miẹn vbe ọmọ, ẹ ya te miẹn vbe ọmọ. Ukpa ọkpa ni ne ya te miẹn mwẹ. Ọnifẹ. Agbọn Osanobua. Eni ni ma vbe rre mu ne na gha a egbe mwẹ ọna. Ọnifẹ. Ọnii ọkpa ne ti rrọọ ne ọ khian gbe mwẹ ọmọ ye. Ọnifẹ. Kọ. Eviẹ. Egbe a rran ẹn. Mo. Kọ. Ẹ o. A wẹ na ta. Vbọ na mu awọ ẹre wa gbọn, eni ẹghẹ na wa gbe wa na. Ima o, ima. Ima, ima wa gbọn o. Ima, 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 ima gbọn. Iran wa ho ne iran sẹ Obalọ na yọ egbe. Sokpan ọkpa nọ eva nọ. Ọgbẹn nọ okhuo nọ sẹ Obalọ na yọ ọmọ egbe. Ẹmwẹ ọ gha khian. Ẹmwẹ akpọ ruẹ ẹtin nọ da. Ọ gha khian. Ọma, iwẹ ni do ghe wẹ ghe wu, odi ihẹn vbene u ya da so. Da, I mu emwi ye nẹ, ne I giẹgiẹ a ghe emwi ne I mu ye nẹ. Ya dẹ gbere. Ọma, kọ. Ọ i sẹ ọmọ. Kọ. Ọ i sẹ. Kọ. Aye, aye. Okay. Yẹrẹ nẹ. Okay. Yẹrẹ nẹ. Okay, okay. Gbe ma go. Gbe ma go. Ẹ gbe ma go ni. Ẹ dẹ rhirhi ne ma fi ẹfua. Ma fi ẹfua. Na de ọmọ ẹgbẹ tala wẹ ni yọ. Mi tala. Tala wẹ nọ ke. Tala wẹ ni khin ni yọ ni. Tala wẹ ni khin ni họ ni ni ajọ ni do ke wẹ wa. Ọrugbo mẹ kpọ gẹ. Ọwẹ. Ọrọ. Mi tala wẹ aye na. Ọrẹ gbaga, gbaga wọ baba. Ọrẹ gbaga. Ọrugbo. Ide. Ide. Ide o, sawẹsẹ. Sawẹsẹ. Zigbo, wẹsẹ. Wẹsẹ zigbo. Wẹsẹ. Gẹ egbe vbe ọ vbe de, okay. Uke wa ya hari gun yọ. Owo wo yi wa bi. Vbene ọ vbiẹ ni, ọ na calm down. Vbene I ka vbe gha ta. Ọ na ye ne ọ vbe fi wẹ, ọ na vbe different. Ọ na wa khian sa nẹ mwẹ. Wẹ ya sa nẹ. U gha sa ẹ, owiẹ vbe ota. Owiẹ vbe ota. Umo ni rhie ne u gha sa ẹ, owiẹ vbe ota. Owiẹ vbe ota. Ọnọna, ama, ọ nu vbe a gha ghe rẹ, ọ na mu ẹre yọ vbene. Wẹ understand vbene a ta na. U khian vbe a wẹ, owiẹ vbe ota. Owiẹ vbe ota. Zigbo wẹ si, wẹ si. Wẹ si. Erha gele biẹ uwẹ. Vbene erha wa ukhun vbe ẹghẹ ni, erha wa vbe hin. Ẹhẹn, lare, do a viọ ye owa, u ghẹ mẹ miẹn. Ye yere vbene a gha ta ẹban. Ẹhẹn. Kọ. Zigbo, zigbo wẹ si, wẹ si kakabọ. Oluwa viẹ. Ẹ, wa bẹghe, wa viẹ. Wẹ si vbe egbe. Iye nọ, agbenu yi. Wa ye ne ya kha. Imẹ ọ nọ emwi ni ta, ọ ya mẹ ya ta, ne ọ miẹn ke na change. Agbe. Ma emwi ne ọ ru. Agbe nọ te wu ba vbe mango. Hey! Iye mwẹ tama mwẹ wẹẹ, agbe te wu, u de miẹn amẹ ne ọ khuan mwẹ. Ao, dede ne u miẹn agbe last, ne u miẹn last. Ọkpẹ ẹse ne I miẹn ẹse ọkpẹ. Ọnii ọ ya, ọ ya te ya do mango rre. Yo, ọ wa to mwẹ o. La ogia kpa. Ẹ, mẹ a gbe ọmọ mwẹ a dee, mu mwẹ kpa vbe arre. Ii, nene ikue, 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 ikue. Ikue wa gbe mwẹ yọ rra ikue, ikue. Nene ikue, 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 ikue. Ah, ikue, ye, ye, nene ikue. Iran gbe mwẹ ba rra ikue mẹ, ah. Ẹ fu ye emwa. Wẹ ka do koko ẹse, wa fu ye emwa. Wa gbe ufo nẹ. Ẹzọ na fu ye emwa, egbe, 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 egbe. De. Wọ yi ka rẹ? Aigbe. What's on? What's on, Avie? Ivbi ẹvbo na ni ma ma na nọ. I wa gberra kere iran ọtẹn, ba ya te, a gbe do ye, a gbe do ye, a gbe do ye. Ya te mọ yi vbe ẹvbo na. Anyway, na. Epa osigbo ya tama ẹvbo yi. Anyway, na viẹ. A gbe ma ma se na viẹ ji. Dani o, Dani o, wẹn te pa ma. Wẹn nọ a o. Ni a ghe gha te wa gbe no ji. Ha? Wa gha khian vbe odẹ. Ọkhọ ne emwi ni, ne ọ gha ye ne ọ ghẹ rẹn ọmọ, ẹgie ghi viẹ ye ọmwa o. Emwi ẹrrẹ, ọkhọ ne ọ gha rẹn ọmọ, ọ gha rẹn ọmọ, iran gha ya wẹ, ẹgie ghi viẹ. U mimi ọ, u wa na bẹgẹ. Wa gha wẹ emwi rriọ. Iran ghi te wa gbe no ji. Okay. Iran nẹ, ọma ẹre ya ru vbene u ta, ya bẹ emwi ẹre gua o. Gua o gbe davba ni. U gha wọ ni. Iran ghi te wa gbe no ji na, ẹghẹ ne iran do rẹn u fi werriẹ ni. Ọ ta. Ọmwa ọkọ nọ i te wa gbe no ji vbe ẹghẹ ni. U kẹ. Ẹhẹn. U hẹn ghughu rra vbe ẹghẹ ni. Wa sẹ. Ẹ sẹ mọ. Mẹ a te gbele iran va, iran gha bọ sẹ. Iran gha bọ sẹ. Ẹ gbin iran wa isuẹn awọ ni nẹ, ẹghẹ ne u kẹ gha gbele iran. Iran gha miẹn ọre abẹ. Mẹ a ghe họn ni, mẹ to mẹ gbin iran ba. Ẹhẹn. Wa sẹ. Wa sẹ. Wa wẹ nọ do die ba yo. Oye. Wa sẹ. Ah, Osanobua la wowo, la wowo, ghe Osanobua wẹ ne ọ ye otọ na ye ukhun la wowo ne u ye okọ mwẹ ya fẹ ya bọ mwẹ. Emwi ya fẹ ne I viọ, Baba ne u wu egbe viọ ya gele iyan, adọbọ mẹ rhie ẹre, Baba viọ ya gele iyan, vbe eni Jesu do gẹ mwẹ ọfa. La wowo, Baba, I ma ọnii a ghi tie mwẹ, a gbe ne ọ yi vbe ẹvbo na. Emwi kemwi ya fẹfẹ ne ẹ ghi ọghe mwẹ, Baba ne u la ne u rhie ya mwẹ khọe rre. I ho ni ni wẹ, ne I khian mẹ esi, ne ọ ye erha mwẹ vbe iye mwẹ ya ghọghọ, ne a ya bẹghe nọ vbe eni Jesu ne ogege. Baba, I tama wẹ ne ẹguẹn ghi rra, Baba, I tama wẹ ne ẹguẹn ghi rra. Hey, she's a girl, don't beat her again. Oyi, ọjọ bo ṣe wa. Ọmọ. Hey, ọnana, ọnana, ọna wẹ ti obi wẹ. Ọjọ ki pada. Ọ wẹ ti ọmọ ọmọ. Sọ bo n gbe ku jẹ mọ. Oyi, oyi, oyi. Hey, hey. Oji na, ima wẹ ne ima tama wẹ ni. La wowo, pastor, wa da yẹn la. Iwẹ ni tama wẹ, eh? Ima ni yo gha, ma ni gba ma, ma zọ ẹnẹ yo. Ima gie owẹ na ya gbọn. Ẹni wa tama ma hian gie wẹ. Ai ke do miẹn ghe tọ ghi Moses. Ya ke emọ bọ emọ wẹ vbe odẹ. Ai ma na wẹ ima ya gbọn kugbe re. Ẹ gẹgẹ na na sia owẹ. Ima gie wẹ. Iyo gha ima ta. Wa gbe mwẹ. Wa gbe mwẹ ba ẹre. Ọmọ na, Osanobua. Wa gbe mwẹ ba ẹre. Ọ i ru, ọ i vẹ ọmọ na nẹ. Osanobua, Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fan. Ọ gha miẹn ọmọ na fan. Pastor, Baba, Osanobua, wẹ ne u ta, Pastor, la wowo. Du mwẹ ne u khian ọmwa na, hẹ? U gi ima kakpa nẹ. U ke wa ru ẹre ne u ru. Ọ gha nọ ne wẹ do ya mu ima hẹ, I khian kpọ yọ. I gha hẹ ne ima ta. Eri a ta ya na. Wa gbe, wa gbe, wa gbe. Ma tọlegbe, ma tọlegbe bu ẹdẹ. Fọnu mi kọ le jẹ fun idile mi. Ẹ ba sọ yẹra. Ẹ ba sọ. Ẹ ma yẹ ki. Ọga to wọn to wẹ. Why there? Why there? Don't be tired. Don't be tired. Osa ọlọkpa ni Jesu nọ miẹn ọmwa fan ne ọ ya bu uwa o. Osanobua ne ọ ya bu iran. See where you put yourself. Very as I want you. Egbe gha rran wẹ. Vbe eni Jesu Kristi nọ miẹn ọmwa fan, egbe gha rran wẹ. Ọ okpia nọ okhuo nọ, ne ọ ghi kpokpo wẹ, Osanobua ne ọ fi erhẹn ku iran vbe eni Jesu. Kpaegbe, kpaegbe, wa mu ẹn kpaegbe. Wa mu ẹn kpaegbe. Koyọ. Vbọzẹ ne emwi dan na ya mwẹ, ọ ma vẹ ne imẹ o. Vbọzẹ ne ohu na mu mwẹ, ọ ma vẹ ne imẹ o. Vbọzẹ ne orukhọ na rọ mwẹ khọ, unu mwẹ ya ta ẹkẹkan. Unu mwẹ ya ta, ọ ma kẹ mwẹ ke ọ radian, unu ya ta ẹkẹkan. Uwẹ ghi ye unu wẹ tae, wẹ ma rẹn ọmwa sikẹ wẹ ghe owẹ na tae, egbe ọmwa ni ọ rhie ye ekhọe, ọ na rhie kpa. Pastor, wa yọ ni kpa. Ọ na khu ẹmwẹ ne uwẹ tae. Ẹ ti, I ma kha uwẹ nọ, ọ ti mu uwa vbe egbe. Ẹhẹn, sokpan ọkpa nọ, I wẹ ọmwa gha rre evba. Ẹ o. Ọ ma. Ẹdẹ iya, wẹ gie pastor guan. Eko. Vbe eni Jesu Kristi nọ miẹn ọmwa fan, kẹtin azẹn, kẹtin oso, kẹtin kẹtin ne ọ ghi rrọọ wẹ egbe, I giẹn ọẹn wa vbe eni Jesu. In the name of Jesus, every unfamiliar spirit, vbe eni Jesu nọ miẹn ọmwa fan. Ẹdẹ. In the name of Jesus. I giẹn ọẹn wa. Ya guan. Let them go, brother. Satara baba. Ya guan. Libro koto satara baba. Ah! Mo ni mo se. Ọjẹ. Pakọ. Mo re ni go weta. Ah, uwẹ se. Eh? Igwe na je. Ai je. Oh. Wẹ wa rre ẹvbo na? Eh. Ẹvbo na ma je. Wa kọ. Eh, eni vbe ẹdẹ. Ẹ i nọ ọse mwẹ na, Ẹki? Eya. Oh. Ọ ma, uwẹ si. Ẹ kọ. Ọ ma. Eko mu. Ya, a miẹn egbe ẹdọvbe. Wa kọ. A miẹn egbe. Ọ ma, wa kọ. Imose no kine bro. Ọ ye. Baba, sokpan ọkpa nọ, eni mwẹ ọre Ẹki ne a do ẹse. Mudia, ọ ya nọ vbe ọta ọkpa o. Wẹ na miẹn wẹ ẹghẹ ya wa khian khian khian, ẹkhokho ye ọ wa lẹ ekhẹ mwẹ, vbọ siẹ? Eh, ẹ miẹn mwẹ. Kene I wa ya miẹn ọẹn, kene a na sa mẹ vbe ẹdẹrriọ, ke ẹdẹrriọ gha dee, ighẹ mẹ vbene egbe mwẹ ghi ye hẹ. Ọ zẹ emwi ne a gualọ, I vbe rẹn wẹ uwa lema ba na ke do mudia vbene I rre emwa sin. Ọ ma, sokpan ẹ i mẹ ọ khẹke ne uwa gha ta avbe ẹmwẹ na ma. Ọse mwẹ ẹde, ọ khẹke ne uwa gha tama, rhunmwuda wẹ, irẹn ọmọmwa, avbe ọmọmwa da wẹ, ẹ i mẹ. Irẹn wẹ de ka vbọ, wẹ mẹ rhie mẹ vbe wẹ wọn zẹ vbe iku ne ima gha vbe na ya ku. Sokpan wẹ ọre imẹ mu. I ho ne u gha ọse mwẹ. Vbene a na te rhie wẹ. Ọ ma, I ẹtin, I tama ruẹ ọghomwẹ nẹ, ya do kpa, ma miẹn egbe vbe ẹdọvbehe. Ghẹ ruẹ vbe na. Ẹki, vbọ sunu? Mẹ mẹ ya understand. Ẹ i kpẹ ne I miẹn Osaro ọse. Ani Osaro wa na. Wẹ sure? I vbe rẹn kherhe kherhe wẹ iran wẹ, avbe guest ne ọ ma ma ni, ni rre igue na, wẹ iran lele ọnisan nisan. A, ẹmwata, a ta ni ma wẹ. Wa nọ mama ne ọ tama mwẹ. U na rẹn iran, ya tama iran wẹ Osaro, in fact, Osaro, ọdafẹn mwẹ nọ. Eh? I ma rẹn o. Ẹghẹ wa ma rre. Irẹn ọghọ mẹ gu mwẹ guan. Sokpan ọkpa nọ, mẹ vbe orhiọn mwẹ wẹ ọdafẹn mwẹ nọ. Ọ ma na gu mwẹ guan, ya gu ẹe guan. Ọdọ. Ziẹ. Ọdafẹn wẹ rre nẹ. Saro, vbọ khian, go. Ah, ah, wa yo. Eh, ọ ma o, wa dẹre. Emwi ne ẹvbo na ka rre. Emwi ne ẹvbo na ka. Ẹki o. Wẹ na je orhiọn mwẹ ku wẹ. I kpọnmwẹ Osanobua wẹ ọse ruẹ, wa rre emwa ẹdẹ. Gu mwẹ rinmwian ne ọ ku ye mwẹ ne ima vbe gba ta. I wẹ ne ọ gha okhan mwẹ, I ka vbọ wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Oghọta. Ẹo, ne ọ gha ru okhan ruẹ. I ka vbọ wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Ogiẹ ọ gbe, ogiẹ. Ẹ, ogiẹ ye. I wẹ emwi ruẹ. I wẹ ogiẹ ọ gbe, erriọ ya gbe ogiẹ, ogiẹ ọ ye. Ẹki. Ẹki. Ah, Ẹki. Ah, Ẹki. Ọ ma. Ogiẹ ọ gbe, ogiẹ ọ gbe. Ẹdẹ, wẹ, udẹ mẹ si, udẹ mẹ si, ẹdẹ mu shakara. Saro, wẹ na ru mwẹ vbenian na rẹ? Wẹ na ru mwẹ vbenian na rẹ? Vbene I wẹ mwẹ ruẹ sẹ, eh, u na wa mu ibiu na ya ru mwẹ aro, u na bọsẹ mwẹ na ya gu ẹe guan. Ẹ, mimi, orhiọn gia nọ ta, I ka obọ wẹ ẹmwẹ ọse ruẹ. Wẹ la ne u gu mwẹ ye, ne uwẹ ya ghi make sure wẹ ọ wa vbe ọre ku. Okay, mudia. Vbọsẹ ne orhiọn wẹ ma na mu mwẹ? Vbọsẹ ne ọ ma na mu mwẹ, ne ọ na ya mu? Orhiọn gia nọ ta, ekhọe mwẹ zẹ ọse ruẹ nẹ. Ẹ miẹn mwẹ, ẹ gia nọ ta, lahọ imẹ, I lọ na yẹn uwẹ, ya gu ọse ruẹ ku. Ghẹ ne ke ẹdẹrriọ a dee ne u ma ya lele ẹko, irẹn ghi vbe gu imẹ guan. Wẹ vbọ ne I ya kan mwẹ? Wa ya kan mwẹ? Okay, Saro, I wẹ mwẹ wẹ, I unu a ọdafẹn mwẹ. Ghe, gie ima vbe wẹ wa ku ẹkan. Orhiọn mwẹ mu ọse ruẹ nẹ, I ya ya wẹ, I ya ẹtin rhie ruẹ. La ghogho, lahọ ya gu ọse ruẹ, wẹ ọse wa ya kugbe wọn. Lahọ. Ọ ma. La ghogho. Ya ru ẹe, ya ru ẹe. Ọ ma. Ọ ma. Usun mwẹ a rrie owa. Ogiẹ nẹ, gie yọ ọse. Usun mwẹ a rrie owa. Ẹhẹn, u ya bọ mwẹ nẹ. Ọ ma. Kọ. Ẹki, Ẹki, Ẹki. Unu gba ẹtin ni ruẹ. Vbene u ya zẹ obalọ na yọ mwẹ gbe, agbọn ẹ khian ma ruẹ. U khian miẹn ọmọ ne ọ khian tie ruẹ iye. Otọ nii ne u khian rrie na, ẹko ẹ khian sẹ ọvbọtọ vbe otọ nii. Ẹki, u na tobọ miẹn ọmọ biẹ, ọ khian khian sakparakpa ne ovbi oyi, a khian gbe ẹgi ne oyi. Ẹki, Ẹki, Ẹki! Ọse mwẹ, kọ, ọdafẹn wẹ sẹ owa mwẹ, ọ wẹ ne I do gu uwẹ guan, uwẹ khian gbe egbe ruẹ ba nian. Eh? Vbene a ya khin na? U khian understand ọse mwẹ, u understand. Odẹ vbo ne I na ta, ukpogi ehan gbalaka ẹ i je vbe owa ọdọ ni ye na. Emwi ne a ya ma wẹ, ne a ya ta wẹ, ne a ya re obọ gbe wẹ wẹ, a rre owa ọdọ, mẹ mu ẹre ra? Ẹo, ọmọ ne ukpogi nẹ, ọ wẹ emwa na. Ọ ghi mẹ ẹre na lugha, ẹre na na miẹn wẹ ya kpekua, kpekua, kpekua. Ọni sẹ, eh, egbe ya ọkpa, egbe ya ọkpa. Ivbi do ta ẹsẹ vberriọ wẹ, egbe ya ọkpa, ekhọe uwu han nọ, eh, khọ, wẹ nọ sunu, ukhunmwu ne iran viọ nuẹn, u ya rrie ẹre, Osawe. Wọ, Osawe. Osawe, Osawe, ọ ma yọn, Osawe. Erriọ a tọ Osawe, Osawe, Osawe. Ọ ma do ke mwẹ yọ ibiẹ. Eh? Erriọ wa rrọọ, vberriọ ne I wa rrọọ. Okhun, ukhun nu guan kaba. Ọ wẹ vbe ne ọ na miẹn wẹ uwẹ biẹ. Vbene uwẹ rhie ne imẹ ni, ọnii ne uwẹ rhie ne imẹ ni. Vbọsẹ mẹ na, vbọsẹ mẹ na stay. Vbọsẹ I na biẹ, vbọsẹ I na dia agbọn ya. Vbọsẹ I na stay. Wa biẹ, wa biẹ. Họn? Wa biẹ. Wẹ, ne I a rrie owa, ẹghẹ sẹ ne I a ya rrie ukhunmwu, a rhirhi vbe a khẹ mwẹ nẹ. Wọ, kọ, ya do tuẹ wẹ, kọ. Ọ ma, kọ, ẹ viẹ. Wọ, ẹ viẹ, ẹ viẹ, Osawe. I ka tama wẹ be. Wẹ, ọmwa ne ọ miẹn mwẹ Osaro. Ya wẹ emwi na wẹ. Iye. U ya miẹn mwẹ Osarọ. Iye. Ke uwẹ ke Osarọ. Ya ye uwa khian otọ ne ọ gbe emwi. Iye. Vbene uwa ma na wu nẹ. Ẹdẹ. Suwa. Osarọ, ọ ma tama mwẹ, I ka gu ẹre guan. Ọ ma tama nẹ, ẹdẹ vbe imẹ na ju uwẹ vbe otọ. I na wẹ otọ mwẹ okhian ẹdẹ. I ma ghe emwi ne ọ gbe ke ẹrhu ẹkẹ. Wẹ gie egbe a rrie. Egbe wa wọ mwẹ. Emwi ne I mu ye rrẹn, I si ẹre sotọ. Ne I wa ya gie ọre figbọn sin, ne I ya gie ọre figbọn sin, ma miẹn egbe. Ofigbọn vbe odaro ye wa wa tẹ mwẹ. Ọ i nọ tẹ mwẹ, ọ do vba mwẹ vbe owa. Kọ. Iyẹn ọ vbe ọ ye. Wẹ akota na, wa vbe sẹ emwa. I wa rro wẹ na wẹ ne I vbe do tuẹ wẹ. Ọ ma wẹ sẹ. Owa na, ọ bu mwẹ dee. Ọ rre ban, erriọ ibiẹka iran kugbe. Iran kugbe. Kọ. Hai. Lare, lare, lare. Eba wẹ de sin. Uwẹ, wẹ mu igho fua. Ne imẹ ya gie uwẹ ọhunmwu sẹ uwu mu igho fua. Ne ọ ya tama mwẹ wẹ u ye igho, ya de emwi uwu mu igho fua. Wa miẹn oji ọkhian gbe uẹ. Uwẹ oji ọkhian gbe uẹ. Dẹrọ, e le ma ladian. Lawẹ ukọ ni vba nene u ya kpọkpan ne imẹ. I ma ka tẹ. Oji ni, ẹ ọ khian wu. Agbe, oji ni, ọ khian wu. Vbe I ya wu ẹre, ọse mwẹ. Ọse mwẹ, vbe I ya wu ẹre, ne I ya khian obọ iye mwẹ, vbe I ya wu ẹre. Rhunmwuda Osarọ, I na gbe otafo mwẹ, I na gbe erha mwẹ ne ọ diọn. Ne imẹ ke ya rhie ukpo ba ukpo, mẹ ke na mẹ te gba agbe emọ na. Sokpan, I ma ye sẹtin. Gọe, emwi ne I mu guẹ, ne uwa sa na gbe emọ na mu ọmwa Samson, ehian te ya gbe wa. Hey! Isẹ! Ẹdẹ! Isẹ! Ẹdẹ! Isẹ! Ẹdẹ! Kpẹkẹrhu ẹkẹ! Ẹdẹ! Ẹdẹ! Okokoko! I ka tama wẹ, ne vbe kọmwa kọmwa ne ọ gu mwẹ sinmwi Osarọ, ẹyin a lẹ, ọgbẹyin a lẹ. In the name of Jesus. Ẹtin azẹn kẹtin oso, kẹtin kẹtin ne uwulo. Osanobua, iyẹrẹ giẹn vbe eni Jesu. Amen. Amen. Ifiẹrẹ kuọnwẹ vbe eni Jesu. Amen. In the name of Jesus. Amen. Let the Bokata Santana Baba. Let him. Pastor, ẹ dee, wẹ vbe ladian, a tie wẹ, ọba kua, a gbe, koyọ, Pastor, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọna rhie ma wẹ, Ne a ghẹ ra tie ẹmwẹ dan ma emọ, ne a ghẹ ra tie ẹbọ dan ne emọ. Rhunmwuda emwa bun ne iye ọhọn, emwa dan ne iye ọhọn. Emwa ta nọ. Iran rhie ekpa, iran ya ru emwi. Ẹdẹ wẹ gbe ovbi mwẹ mẹ, okpu nọ ye. Ghẹ rhie amwẹ ẹre wa ọre otọ ẹbiẹ. Ne a la wowo erha mwẹ vbe avbe iye mwẹ, ne a họn vbene a ya gu emọ guan rẹn. Wẹ sẹ, Pastor. Wẹ sẹ, kaka. Rhunmwuda, ọbo na buẹ, ya ne imẹ khama rẹn wẹẹ, ọse ne ima ru ẹre gba ku to, ke otọ kpa. Ọ ho te ho ne ọ gbe imẹ, kẹkẹ vbe ọbọ ne imẹ miẹn gbe, igbe ne ọ gbọ, igbe ne ọ kira. I ma rẹn ghe rhie ẹdẹ ye nẹdẹnẹdẹ. Pastor, wẹ sẹ. Pastor, Osanobua wẹ sẹ. Wa kpọnmwẹ Osanobua. Osanobua wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Odẹ owẹ. Iye ọghosa. Iye wa mẹ, iye wa mẹ ne ọmọ na. Wẹ ne Osa wẹ. Ẹtin Jesu nọ mẹ. Osa gie wẹ bu mwẹ wa dee. Kaka Osa wẹ. Bọ. Wẹ sẹ. Wa kpọnmwẹ Osa wẹ. Wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wa kpọnmwẹ Osanobua. Wẹ sẹ. Ẹtin Jesu, Osanobua wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Pastor, kọ. Wẹ sẹ. Wa ẹko wọn, ẹ gha fi obọ ya mẹ ne ọ roro. Wọn Osanobua miẹn wẹ fannẹ nian. Kọ. Pastor, wẹ sẹ. Wa koyọ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ.